နဟဲလၢယအိၣ်န့ၣ် ဟဲမၤမနုၤလဲၣ်. ထိၣ်သွံၣ်ဘၣ် လီၤသွံၣ်, စုချံခီၣ်ချံ တၢ်တကံထီၣ်, သွံၣ်လီၤဂၤနုာ်. တၢ်နအိၣ်ဒီးအိၣ်တဂၤဒီး သွံၣ်လဲၤလီၤဒ်လဲၣ်. တၢ်တကံအီၣ်နၤလီၤ. တၢ်တကံအီၣ်နၤလီၤ. တၢ်တကံအီၣ်ပှၤညီန့ၣ် အိၣ်တဘျုးမံၤညါ, တၢ်တကံအီၣ်ပှၤညီန့ၣ် ပှၤဂံၢ်ပှၤဘါလီၤန့ၣ် တၢ်တကံအီၣ်ပှၤညီသ့, ဝံၤဘျီန့ၣ် ဒ်သိးလၢပှၤလဲၤတၢ်ကိၢ်ကျါ ပှၤဟဲက့ၤ လဲၤအိၣ်အါအါဒီးဟဲက့ၤအိၣ်ဖဲလၢတၢ်ခုၣ်ယဲန့ၣ် တၢ်တကံအီၣ်နၤသ့, ဝံၤဂၤဘျီန့ၣ် ပှၤကညီလၢ အလံၣ်ဘ့ထီဒ်သိးလၢ အလံၣ်ဘ့ထီအဝဲအဃိးမ့ၢ်အါဒီး တၢ်တကံအီၣ်သ့ယီၤတၢ်ခါန့ၣ် နၢ်ဟူဧါ. တကံအီၣ်ဒီး တၢ်တလိၣ်န့ၣ်ဒီး လဲၤမၤဝံၤညီညီလီၤဒီး လဲၤမၤကွံာ်ယၤလီၤ နတဲဒ်ဝဲ မၤသ့ယီၤ, အအိၣ်ဒီးအအိၣ်ထီၣ်ယၤ, နမၤသ့ဝဲ တမ့ၢ်တၢ်ကီတၢ်ခဲနီတမံၤ တၢ်ညီကၢ်က့ၤ, ယမ့ၢ်နၢ်ဟူယၤ ယကစၢ်ဝဲနၤဒ်လီၤ, မ့မ့ၢ်ယၤန့ၣ် ဒ်သိးလၢနတဲမုၢ်ကီၢ်န့ၣ် အအိၣ်ထီၣ်ပှၢ်တဂၤ အအိၣ်ဒံးအီၤ, ဒီးယစံးမ့ၢ်ဒီး အတၢ်မၤသးယဲ ဒ်သိးလၢအဝဲအထူၣ်လဲလးတဘိန့ၣ် အတၢ်လီၤသံလံတမ့ၢ်အီၤ, အတသံဒံး, တသံဒံး. မ့ၢ်ဝဲနတဲဒၣ်, အတၢ်တမူဒံး, တမ့ၢ်အိၣ်မူန့ၣ်ဂ့ၤ အဝဲအမူခလီတမ့ၢ်ဘၣ်နီၤ, မူဖးရၤညါဒံးနီၤ. အံၤ နတၢ်န့ၣ်ဆူၣ်မးလဲၣ်, ယဘၣ်နၢ်ဟူဝဲနီတဘျီ, ယနၢ်ဟူဖုးဝဲဒ်ပှၤ ယမုၢ်သၣ်နံၤဒိဒဲး, နတဲလၢအီၤ နလဲၤဘံၣ်အခိၣ်သၣ်ခံချ့ထံၣ်ခံဒံ, တခီလီၤမး, အီၤကန့ၣ်ဃီ နတၢ်န့ၣ်ဒ်ပှၤ, ယပီၢ်နၢ်ဟူအခါ ယစံးမ့ၢ်ဒီးပှၤ, အမံၤဒ်သိးလၢနသုဒုးအံၤဝဲ, အခီဖျိလၢဒ်သိးလၢ အကစၢ် တ့သးယါဒီး ဒ်သိးလၢအဝဲ အထူၣ်ပျၢ်တၢ်ခါန့ၣ် အတၢ်လီၤပဲလီၤသွဲလီၤဘဲလီၤယဲၢ်လီၤသံ, အတမ့ၢ်အီၤ, လီၤပဲလီၤဘဲလီၤသံဘၣ်. မ့ၢ်အီၤ, ခီဖျိလၢအဝဲမၤသး ဆဲမိၢ်မုၢ်သးဘျီဘျီဒံးနီၤ, ဝဲအသးမ့ၢ်ပှံၢ်, အသးပှံၢ်တၢ်န့ၣ် မ့ၢ်ခီဖျိလၢအဝဲ အနၢ်ဟူတၢ်တဘၣ်ဘၣ်ဃီဧါ, အနၢ်ဟူတၢ်ဒ်သိးလၢ ကန့ၣ်ကန့ၣ်ဘျီ အတၢ်မိၢ်မုၢ်လၢကန့ၣ်ဧါ, အိၣ်ဒံးဝဲ အိၣ်ဒံးဝဲ ဘၣ်တၢ်ထွဲတဘၣ်ဘၣ်ဒီး ကိးကွံာ်ကိးန့ၢ်အသးတၢ်န့ၣ် ကန့ၣ်ဝဲ, နတၢ်လီၤပျံၤဒိၣ်မးလဲၣ်, မ့ၢ်ယါန့ၣ်, တၢ်ပှၤမ့ၢ်သ့ၣ်ညါပှၤလဲၤ, လဲၤကျီန့ၣ်ဒဲးခီၣ်ထံးဘူၣ်ဝဲ, တၢ်ခါန့ၣ်လီၤပျံၤဒိၣ်မးအီၤ, နၢ်ဟူဧါ. နတဲပှၤအမိၢ်မုၢ်ဂၤသ့န့ၣ်န့ၣ် လၢခီလီၤမၢ်. မ့မ့ၢ်ယါန့ၣ် ယသ့ၣ်ညါလံ, မ့မ့ၢ်ယါန့ၣ် စုချံခီၣ်ချံယိယိတမ့ၢ်ဘၣ်နၤအံၤ, တၢ်တမျိုးန့ၣ် ဘၣ်တူၢ်ဘၣ်ကီးအါမ့ၢ်ရၤတလၢ ဒ်သိးလၢမ့ၢ်အါတလၢန့ၣ် အကဲထီၣ်သးဒ်သိးလၢတၢ်ဆါကဲကလဲာ်လီၤ. ယဆိကမိၣ်န့ၣ် တၢ်တကံတလိၣ်ဒ်တမ့ၢ်ယိယိဘၣ်, ယသ့ၣ်ညါဝဲ ယသ့ၣ်ညါဝဲ, သ့ဝဲ သ့ဝဲ, တၢ်တခါန့ၣ် ယၤန့ၣ်, ပှၤအီပယီၤယမၤဘျါသ့, ပှၤအီယါမးယမၤဘျါသ့, ပှၤအီသံးယမၤဘျါသ့, တၢ်မ့ၢ်သး, အသးမ့ၢ်အိၣ်လံ, မၤဘျါနီၤ, အသးမ့ၢ်တအိၣ်မၤဘျါန့ၣ် တလိၣ်ဟဲမၤဘူးယၤဘၣ်. ယတဲယၤန့ၣ် အအံၤသ့ၣ်ဒ်သိးလၢ နတၢ်တကံတလိၣ်န့ၣ် နတၢ်တကံလီၤဆီတလိၣ်န့ၣ် နမ့ၢ်မိၣ်သးလၢအဘျါတပှၢ်တၢၢ်န့ၣ် နဟဲလၢယအိၣ်န့ၣ် ယမၤဘျါနၤသ့, တၢ်မ့ၢ်သးနဘၣ်အိၣ်လၢတၢ်အၢၣ်လီၤအီလီၤ, နတၢ်အၢၣ်လီၤမ့ၢ်ယိမ့ၢ်ဘျၢန့ၣ် နတၢ်တကံလီၤမး, နတၢ်အၢၣ်လီၤအီလီၤမ့ၢ်တယိတဘျၢဘၣ်ဒီး အလိၣ်နကစၢ်လီၤ. ယကတဲနၤယၤန့ၣ် အဝဲန့ၣ် ဘၣ်ဆၣ်ဒီးအဝဲနီၢ်ခိၣ်ချၢကိးမုၢ်ဆ့ၣ်ဃီ အမ့ၢ်တၢ်မ့ၢ်တၢ်တီရၢတဂၤန့ၣ်နီၤ, နဆိကမိၣ်နအၢၣ်သးကလၢပှဲၤယၤန့ၣ်, မ့ၢ်လၢပှဲၤဒီးယကမၤနၤအံၤပြဲလီၤ, ပအၢၣ်လီၤသးလၢပှဲၤဖဲ မ့ၢ် ဧါ, တပျၢ်ဝဲလဲၣ် တပျၢ်ဝဲလဲၣ် ပဝဲ ညီကၢ်က့ၤလီၤတၢ်ကျါန့ၣ်, ညီကၢ်က့ၤလီၤ, အမ့ၢ်လီၤဘၣ်လၢဘၣ်ဘျၣ်ပဲဒီး ဘၣ်ဘျၣ်ပဲဝံၤ, အမ့ၢ်လီၤလၢဘၣ်ဆဲးတံၢ်အီၤ ဘၣ်ဆဲးတံၢ်, အမ့ၢ်လီၤလၢဝဲဘၣ်ကြၤတံၢ်အီၤဒီး ကဘၣ်ကြၤတံၢ်ယၤန့ၣ်မး, ကွၢ်လၢနကလိၣ်အဖဲလဲၣ်မျိုးလဲၣ်, ဘျၣ်ပဲဝဲတခါ ဘၣ်ဘျၣ်ပဲဝဲတခါ, ဘၣ်ကြၤတံၢ်တခါ, ဘၣ်ဆဲးတံၢ်တခါ, နကမၤဖဲလဲၣ်မျိုးလဲၣ်. တဲသု, ဘၣ်မၤဆဲးတံၢ်လီၤ, ဆဲးတံၢ်လီၤဒီး, ဆဲးတံၢ်န့ၣ် ကကိးညါန့ၣ် မ့ၢ်ဘျၣ်ပဲဒီး, တအဲၣ်ဘၣ်မး, မ့ၢ်ဝဲနတဲဒၣ် န့ၣ်, ဆဲးတံၢ်ဘၣ်, မ့ၢ်လိၣ်ဘၣ်တၢ်ပီဒီးထုးအီၣ်သ့ဒ်သိး, အန့ၣ်ဃီ, အံၤ ပှၤနတၢ်အံၤ, နတၢ်ခါယလီၤပျံၤဒိၣ်မး ယလီၤပျံၤခီမ့ၢ်လၢဝဲ, ယဆိကမိၣ်လၢဒီး, အမ့ၢ်အိၣ်ထီၣ်ကၢန့ၣ်ဘျီဒီး တမ့ၢ်လၢတအိၣ်နီတမံၤလၢၤဘၣ်ဒီး, အဆဲးထီၣ်တၢ်သးန့ၣ်, လီၤဟီၣ်ဝဲအတၢ်, တၢ်တခါန့ၣ် အအိၣ်ဒံးဘျီန့ၣ် ပှၤမ့ၢ်သ့ၣ်ညါန့ၣ် တၢ်ဒ်, ယဝဲတဲလိာ်ယလဲၤ, ဒီးခီၣ်ထံးဘူၣ်လၢၤဝဲ, စးထီၣ်န့ၣ်မုၢ်တနံၤညါခါဆူညါနီၤ, ယလဲၤလၢၤဘၣ်, ယနၢ်ဟူလၢနတဲတၢ်ယၤ ယလီၤပျံၤတတဲလီၤ. အံၤနၢ်ဟူယၤတဂၤနီၤ, ပှၤလၢအဂၤမ့ၢ်နၢ်ဟူဒီး, အဝဲန့ၣ်ဒီဃီ, ပတဲယၤန့ၣ်, နတဲတၢ်မံၤဒီး, အတဲလၢ ဘၣ်ဆဲးတံၢ်တမံၤနီၤ. တၢ်တနံၤညါယဆိကမိၣ် ယကတဲဘၣ်နၤမိၢ်ဒီး, နမ့ၢ်မိၣ်သးလၢတၢ်တကံပဝံတၢ်တခါန့ၣ် အဘျါဒီး, လၢဂီၤနဟဲအိၣ်ယၤ ဒ်သိးလၢနတၢ်အၢၣ်လီၤအီလီၤ တၢ်မ့ၢ်သးယဟ့ၣ်နၤ, အဆၢကတီၢ်တသီဒံးယၤန့ၣ်မး, ဘၣ်သ့ၣ်သ့ၣ်ဖဲတၢခံသၢနတဲတၢ်ကမၣ်ဖုးဝဲသ့ၣ်မး ဘၣ်ဘၣ်ဝဲနသးဆီပလဲသးလၢအသီတလိၣ်ယၤန့ၣ်မး, အကသ့မးယၤန့ၣ်မး ယဟ့ၣ်နၤအဆၢကတီၢ်တသီဒံး, တၢ်မ့ၢ်သးဒီး နသးမ့ၢ်ဆီပလဲလၢအသီန့ၣ် နဆီပလဲထီၣ်န့ၣ်, နမ့ၢ်တဆီပလဲဝဲဒီး နမ့ၢ်သးလၢ နမိၣ်သးန့ၢ်လၢအဝဲ, ဆီၣ်တံၢ်ဆဲးတံၢ်တၢ်တခါအံၤဒီး, လၢဂီၤဒ်ဒီး စးထီၣ် ပကစးထီၣ်တၢ်ဖံးတၢ်မၤမ့ၢ်ဧါ, နကနၣ်မၤသးဒ်လဲၣ်. ဘၣ်နီၤ, ဂ့ၤဒိၣ်မးမ့ၢ်ယၤန့ၣ်နီၤ, စးထီၣ်န့ၣ် မုၢ်တနံၤညါခါဆူညါ ဘၣ်ဃးလၢနတၢ်တကံပဝံတခါန့ၣ်, အတအိၣ်ဘၣ်လၢၤဘၣ်, မၤနဘျါသွါလီၤနီၤ. ယတဲနၤလံ, ယတဲနၤလံ ပှၤအီသံးယမၤဘျါန့ၣ်, အမိၣ်သးဖၠးဖၠးသ့, ပှၤလၢမိၣ်သးဖၠးပံၤ ပှၤလၢမိၣ်သးဖၠးယါမး တၢ်ဒူၣ်န့ၣ် တၢ်တဖုညါန့ၣ်, ဟဲလၢယအိၣ်, အမ့ၢ်တဘျါန့ၣ်ဟဲဒူယၤ, ယအမၤခီမီန့ၣ်ယၤနီၤ, မ့ၢ်ဧါ, မ့မ့ၢ်ယၤန့ၣ်, ယအိၣ်ခိးနၤလၢဂီၤ ဟဲအိၣ်ယၤနီၤ.